May ni 5 kan thleng ta der mai, thla kal zel a. Nitin Sabbath School zirlai han zir ho leh dawn ila. Vawiina kan zirlai tur, thupui tur hi bawngpa te leh kel te thisen tih a ni. Bawngpa te leh kel te thisen. Tukin zing dar 4 leh minute 43-ah ni a chhuak a, vawiin tlai dar 5 leh minute 59-ah ni a tla leh dawn a ni. Bawngpa te leh kel te thisen. Hei, Baptistu Johana kha Patmos thliarkarah ka lo tantir deuh der mai a. Vawiin khan Pastor Liantluanga min rawn phone a, kan nui duh na. Baptistu Johana hi an lu tan daih tawh a. Patmos thliarkara tang kha chu hmangaih Johana zawk a ni e. Tih kha nimin piah a zirlai lo en kha chuan in lo hria ang a. Han hriat sual te pawh hi awm ve bawk a ni a, tin, emi kha ka ti reng rengin ka hria. Mi ṭhenkhat chuan inthawina hlan hi thil ṭha lo tak niin an ngai a. A nunrawng thlak a, mahni hmasial thlak a, tin, mahni tawrh ai ran pawisawi lo tawrhtir daih chu a dik lo hrim hrim nia an sawi bawk a ti a. Kei hi eng emaw tak hi ka ti ve a, ran lainatna hi ka nei ve ang reng tlat mai a. Nungcha te hei ramsa te pawh, ṭum khat chu Thingsul bus ka khalh chho va, Phaibawk kawn thlen dawnah khian, saphu hi lo vak hruau hruau mai a, a lian ang reng khawp mai a. Saphu kawr te to teh lul nen. Thingsul pa ho ding rawh, ding rawh, an ti e, ngawi rawh, ding lo vang. Ka din chuan, in chhuk anga zuk vuak hlum in tum anga, ti khan a kal liam mai dawn alawm ka ti, an ui em em mai a ni. Tin, ṭum khat leh chu Darzo sawmi Tuipui kan kai kha zanah, Sangau nge, Vanlaiphai supply ka chiang ta chiah lo, kan phur a, kan zan tlan a. Tuipui kan pel chiah saw headlight-in sakhi hi kawng laiah a chhun a, a mit kha chhun kalh a ding reng mai a. Ka handyman chuan handle hi kan la ka va vaw hlum ang e aw ti e, vaw hlum lo ve, headlight hi kan off anga. A tlan mai dawn alawm ka ti a, kan off ta a. Chuan kawng chhakah a tlan chho ta a ni. A chek te tui dawn nen teh ru. Mahse, ka ṭhat vang pawh ni lo, ka lainat tlat a ni. Chuvang chuan ran thisena inthawi kha a nunrawng thlak an tih pawh hi a dikna chen a awm ngei mai, a dik pawh dik a ni, tiraw. A nunrawng thlak a ni, tin, mahni hmasial thlak pawisawi lo, ran pawisawi lo han talh ngawt mai kha. Tun thleng pawh hian ka rilru awm chu Christmas te, kum thar te leh eng eng emaw kan han ti a. Bawng kan han thlung a, sial kan han thlung a, vawk te kha. Tah chuan kum thar ni hman tur, Christmas mi tur te kan han ti a. A nunrawng thlak lehling khawp mai teh ru. Khati zawnga chhut kha chu a dik a ni. A nunrawng thlak reng a ni. Krista thihna kha a rawng a, a hrehawm a, tin, a tawrh tur ni miah lo a ni bawk. Ran a kan inthawi khan bawng a ni emaw, kel a ni emaw, khata kan inthawi khan khang bawng te khan sualna an nei lo. Kel te pawh khan sualna an nei lo, mahse, kan sualna avangin talh a ngai ta si kha pawi hle a ni teh ru. Chuvang chuan sual, sual zia hi kan hriat chian a ngai a ni. Sual nei miah loin an tawrh phah tlat mai. Mahse, kha kha sual avanga harsatna lo thleng chinfelna tura thil tih ngei tul a ni bawk si ni, a ti a ni. Sual avanga chhandam, ngaihdam kan nih theih tur chuan kan tih a tul tlat si a. Adama'n beram no an man bet a, duat em em a enkawl ṭhin a, a ni bula rawn nel em em kha a ni a. An man bet a, hrawkah an zai ta thi zawih zawih mai, thi rawn chik chhuak a, tal awr awr mai. A sual vangin kha ran pawisawi lo kha thi ni an tih hriat khan pawi a ti em em a. Chutiang chiah chuan nang leh kei sual vangin Pathian Beramno Isua Krista zankhuain an sawisa a, an chil uih pui pui an chhak khum a, hling lukhum an khumtir a. An vaw zankhua i ti mai teh ang. An vuak dan pawh kan sawi tawh teh ru, hui, hui an ti a, savun hui hrual. Hmawrah nghakuai ang hi an phiar tel fur mai a. Ngaidam ula. Isua hnungzang an vuak khan, nghakuai ang khan, thir kawp khan, a zuk bat ta a hnungzang kha. An phih mai thler huk huk mai a ni. An misual hremna kha, Rom sipai ho te an rawng em em mai a. Engah maw kha kha tawrh le, kan tih chuan, ka sual avanga inthawina ka hlan a, ran pawisawi lo ka talh ang chiah khan Pathian pawhin a fapa kha kan tan a rawn pe a, pawi sawi lo reng reng kha a rawn thi ta a ni. Chu chu rana inthawina kan tih khan a entir tih khan sawi hre ta ila. Hebrai bung 10 chang 3 aṭanga chang 10 kan chhiar chuanin inthawina chungchang te an sawi a. Tah chuan a sawi pakhat chu dan ang ringawta inthawi kha. Inthawi tur a ni lo hmu nge tia inthawi satliah ringawt mai. Kha kha a ni lo, a ti a ni. Tih takna ngai, sual simna ngai a ni. Ka sual ai kha ran khan a tuar a nih chuan kei khan ka sim ngei tur a ni, ti zawngin zir chhuak ta ila a ṭha awm e. Dan ang ringawt a tih kha. Kha kha thil dik lo a ni. Chuvang chuan i duhzawng ti turin ka lo kal e, a ti a. Pathian duhzawng ti tura pen chhuak turin min duh a ni. Beram no leh inthawina atana an hman ran dangte kha, mihringte tlanna atana lo la thi tur, Pathian Beram no entirtu chhinchhiahna mai a ni a. Ka ṭawng hi rang deuh a, tawp lamah hian ka lo ti leh rawlh ṭhin. Lalpan ṭawngṭai dan min zirtir angin ṭawngṭai rual ang u tih te hi ka sawi hlei thei lo a. Lalpan ṭawngṭai min zirtir angin ṭawngṭai rual ang u ka lo ti liam mai ṭhin a. Ka ṭawng hi rang lutuk ṭhin a ni. Tunah pawh a rang. Rinna thil tih niin misual ten lo kal tur Messia hnathawhah rinna an nghah zia hmuh theihna an tih lanna a ni, a ti a ni, inthawina kha. Messia lo kal tur entirna a ni, a ti a. Heng entirna te hi a takin a rawn hlen chhuah tak hlimthla rawngbawlna tiin kan sawi mai ṭhin a. Mi ṭhenkhat chuan, he lo ngaidam ula. Heng hrilhlawkna te hi Kraws-a Isua lo thih tur thu entirtu hrilhlawkna tenau tih te pawhin an sawi bawk ṭhin a ni, a ti a. Isua lo thi dawn a ni. Min chhandamtu lo thi dawn tih entir nan ran an lo talh ṭhin a ni. Kraws hma lama awm te khan. Keini Kraws hnu lama awm te kan vannei ngawt mai tiru. Kan sual teh lul nen inthawi ngai ta se. Hmana khan ka sawi a, kan sawi nawn leh teh ang. A hming pawh ka sawi tawh mai ang a, Zohmangaiha a ni a. Lengpuiah Bible study kan pe a, Pathian thu kan sawi dun a. Israel ramah ka pem dawn a, hei visa ka nei tawh a ni, a ti a. E, Zohmangaih, i sual si a. Israel-a i zu pem chuan Kristian i ni dawn lo a, Juda i ni dawn a. Isua ring lotu i zu ni dawn a. Isua khengbettu i zuk ni dawn a. Messia lo nghak hlelhtu i ni dawn bawk si a. Messia haitu i zuk ni dawn asin. I tihsualah khan inthawina hlan a ngai dawn asin. Juda mi nih chuan kan ti a. A, hei ka ṭhianpa in mi beram a veng a. A chungte pawh chu kan talh ve tawh mai ang chu mawle, ti a ni. E, inthawina atan mi beram talh ruk ruk mai te chu Pathian pawm tak mawle. A khirh vel vek mai ni tur. Hetiang hian tehkhin thu a rawn ziak a. Inthawina nena inzawm serh leh sang thil chi hrang hrang te hi khawiah emaw kan kal nikhuaa kan chuanna motor chuan man kan pek ṭhin ang deuh hi a ni awm e. Rail ticket emaw, bus ticket emaw, thlawhna ticket emaw, a, lawng ticket te pawh ni mahna. I lei zawh rual rualin i zin chhuak nghal mai lo. Ticket emaw, boarding pass emaw pek i ni phawt a, relah, train-ah, thlawhnaah te chuan boarding pass te pawh a ni ang. Chu chu i zin chhuak ngei dawn a ni tih tichiangtu a ni. Mahse, chu lehkha themah chuan ṭhu ta ngawt mai la, khawi hmunah mah i thleng lo vang. Hei, ticket alawm le, tah ka ṭhut chuan ka thleng mai ang, ti ngawt teh, i thleng dawn lo. Bus-a i chuan theihna ticket chauh a ni. Hei, tunlai hian MST ka kal zauh zauh a. Counter-ah va cut hi chuan min lo pe mai a. Hei, tum hnih chu ticket ka lam tawh a. Na thei a, chuang ngawt mai rawh, an ti zel mai, conductor ṭhu an dah ta, ticket lo hian ka zin ṭhin a. Ticket te hi ka dil a chang chuan. Wayside ticket te kha an lo pe ngai tawh bawk si lo a. Awle, teh duh a. Ticket ka sawi nih chu. Kha ticket lehkha khan ṭhu ringawt ila kan thleng dawn lo. Mahse, chu lehkha themah chuan ṭhu ngawt mai la, khawiah mah i thleng dawn lo va. I chuanna tur bus emaw, rel emaw, thlawhna emaw, i han luh chiah khan, i zin kawng i zawh ṭan ta chiah tihna a ni a, pawisa i pek chhan tak chu i dawn tak avangin lehkha them hmanga siam ticket kha i kawl reng a tul tawh lo. I chuanna tura i chuang tawh a, i ticket kha i dah ṭhat pawh ngai tawh lo. I thlenna tur i thleng i chuang mai tawh dawn a ni. Amaherawhchu ticket an rawn check hun kha i nghah chu ngai mai thei. Relah te chuan, Mizo hian rel kan ti hlauh mai a. A kalkawng hi rel a ni a. A chuang, a lo kal hi chu train an ti a. Pawnse Mizo ṭawng a ni. Relah kan chuan chuan ticket collector kan ti ve dawn a tia, TT an ti a. Chu chu lo kal a, ticket a rawn check ṭhin a ni. Chuta ticket nei lo chuan Calcutta aṭang kan hawnin kan ticket kha kan nu nau nen kan hawng a, ani hmeichhia nia, kei mipa ka nia. Kan ticket-ah khan F ve ve kha lo dah tlat mai, vaipa kan cut tir a. Ram eng maw e, kawl ni a tia. F tih kha awm tlat mai a. Kan nu nau kha VL Hlir i Sailo tia, F a ni bawk si a. Ticket-ah khan chu mi hmeichhe pahnih ticket a lo ni ta si a, kei mipa ka ni si a. Buai zo ta. Tah chuan, TT khanin ticket man dang min chawi tir tawp nghe nghe a ni. Ticket te hi pawimawh a nia aw, mumal lo deuh te hi ṭha miah lo a nia. Vanram ticket phei chu aw, pawimawh a nia. A ticket chu Pathian thu zawmna a ni. Pathian thu a nih ang taka zawmna kha ticket a ni. Chu ticket nei lo chuan a kal theih loh. Ngatinge ka ticket-ah khan F a lo awm ve tlat. M chu ni se, ti khan kan ticket cut tawh sa kan kal mai tur kha a ni. Awle, vanram ticket hi i cut ve tawh em? Piantharna a ni aw ticket chu. Chutiang chu inthawina atana talh ran te pawh kha a ni a. Tih tur pawimawh tak chu an nei ṭhin ngei mai a. Mahse, inthawina tak siam a nih tak kha chuan awmzia a nei tawh lo. Inthawina tak hlan a ni tawh hnuah chuan an pawimawh zui tak loh zia chu Isua hnuk chah ruala lei biakbuk puanzar, hmun thianghlim leh hmun thianghlim ber daidangtu lo thler ta vek khan a ti chiang a ni, a ti a. Tah hian Marka bung 15 chang 38 thu a rawn la chhuak a. Tin, Pathian biakin puanzar chu a chung lam aṭangin a hnuai lam thlengin a lo thler chhuak ta, a ti a. Biakin puanzar kha, biakin chu hlai khitah a ni ang a puanzar chung lam chu. A hnuai aṭang a lo thler a, tih ni se chuan tu emaw pawt thler a ni mai thei e. Mahse, a chung ban phak loh tawp aṭanga rawn thler thla chu Pathian kut a ni, rawn ti thlertu kha. Chu chuan enge entir kan tih chuan, inthawina an hlan ṭhin, biakbuk hmun thianghlim leh hmun thianghlim ber inkar daidangtu te leh hmun thianghlim bera kum khatah vawi khat an luhna te, a khang zawng zawng kha kan zir hman lo vang a. Khanga thisen an va thehna ṭhin ang te. Khanga kha puanzar kha a ngai tawh lo ve, a tak Isua Krista a thi tawh a ni tihna a ni. Mahse, khami ni khan puithiam te chuan Isua an khenbeh chawt chawt lai khan, beram talh an la tum a, an la man bet a. Biakin puanzar an thler a, engtin kan tih kan hla khan, puanzar ropui a lo thler a, kan tih tur u. Puanzar ropui a lo thler a, kha khan Isua Krista chuan a kin ta. Hlen a ni ta. Inthawina chu hlan a ni ta e, Pathian beram no chu hlan a ni ta, a tihna a ni. Kan sual atana hlan a ni tawh tihna a ni. Bawngte leh kelte thisen tih kha a ni kan zir kha. Pathian biakin puanzar chu lo thler ta a. Inthawina thil tih zawng zawng, temple rawngbawlna te leh thil dangte pawh khan, Kraws-a Isua thihna a entir vek a, Isuan Kraws-a a thutiam a hlen chhuah a, thihna hnehna a thawh leh chiah khan, hlimthla rawngbawlna chu tih chhunzawm zel a tul ta lo a ni. Thihna hnehin thlan ata rawn tho ta. Biakin puanzar thler tawh si a. Thisen an thehna tur ber kha a awm tawh lo. Chuvangin, a tak Isua Krista a lo thleng ta. Chu chu kan sual thawina a ni, kan sual tlanna a ni a. Vawiina inthawina tum te u a tul tawh lo. Tih kha kan hriat a pawimawh khawp mai. Puithiam kan nei ngai tawh lo, khami inthawina hlantu tur, ran lu chunga kut nghata, ṭawngṭaia thisen dawhtu tih kha a ngai tawh lo. Pathian biakin puanzar pawh, khatia thisen thehna tur kha a ngai tawh lo a ni. Tih kha kan zir chhuah a pawimawh khawp mai. Sual sual zia leh a man pawh thu tisa lo chang Isua Krista chauhin a tlak thei a ni tih hi ngaihtuah la. Hei hian sual chungchanga kan rilru put dan tur enge min hril tih kha kan ngaihtuah zui dawn nia. Kan thupui kha bawngpa te leh kel te thisen tih a ni a. Khang ran thisena inthawina zawng zawng kha a tak Isua Krista a rawn kal tawh vangin a tul tawh lo a ni. Tih kha kan zirlai min zirtir a tum a ni e. Lalpan kan zirlai kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.